Ay, di na tong wallet ko man. Damdam! Damdam! Psst! Damdam! Ano pa? Kwa to anay wallet ko. Ano? Hambal ko, kwaon mo ang wallet ko. Ang wallet mo pa? Ha? Oo. Diin nabutang pa? Dito sa babaw sa kwarto. Kwa to. Third floor pa? Kwa to, ho. Ti, sige, wala problema pa. May ano ka pa gid? May itugon ka pa gid? Ballpen, ballpen, notebook. O, ballpen. Ti, sige pa, kwa ko. O, kwa mo to. No problem pa, no problem. Ako, dali, ah, dali, ah. Ah, tiya na? Ano na pa? Abi, ano pa abi. Ang wallet pa? Oh, thank you to, thank you to. Ay, ti, salamat gid sa ano, ay, okay, sa pagbaligya mo ni sang alahas. Dali lang. Ay, ang wallet ko to gali. Jacob! Ma! Langga! Di, ma, play pa ko, ma. Suguon mo ko ya, ma? Ay, wala pa ko gani kahambal kung ano obrahon mo. Daw sa ano ka bala gahibi-hibi. Karon lang bala, ma? Quiet. Magahampang pa ko, ma, sa nga ako nga favorite game, ma. Maayo lang si mama. Kwaa to anay wallet ko sa babaw. Dito sa babaw, langga. Sa third floor, ma? Oh, yes, Ma? langga. Kay indi ko kasaka, kay may ginaistorya. Are you kidding? Ay, wala ko ga-kidding, langga. Ah, may ginaistorya pa. Magsaka ya, ma? Ay, sus. Wala ka tiil, mahaw? May ara, eh, Jacob. Ako gid mo suguon ya pirmi, mahaw? Gaayo lang si mama. Ma, I'm just a kid. Ay, kwaa to gani, oh. Mabayad pa ko, langga. Masakit ya ako ya nga mga legs, ma. Kag ang ako ya nga lower back ya, ma. Kay aywan ko daan ni ma play mo. Ay, sa hampang man lang na, langga. Lakat na. Kwaa to anay bala. Sige na bala. Ma, gina-destroy mo gid bala, ma, nga ako nga social life, ma. Kag ang ako nga gaming life. Ay, sus. Jacob, sige na, kwaa to anay wallet. Wala ko ibayad karon di ho. Sige na. Ay, sus, langga. Ma, I'm so upset. Indi ma-upset. Ah, kwaa lang to bala anay, bilang ginasugo ko bala. Anxiety attack ko, ma. Anxiety attack ko, ma. Ay, sus. Uy, ah. Uy, ah. Ping, ping. Uy, ah. Ay, Jacob. Ay, sus. Ma, indi ko ya, ma, magkwa to ya, ma. Langga, gaayo lang. Kapoy ko ya, ma. Third floor is third floor, ma. Ay, Jacob, gaayo lang si mama. Sige na, kwaa to bala. Ay, sus. Ara naman. Ay, ya. Ay, ya. Oo. Ay, Jacob. Langga, don't be upset. Jacob, don't be upset.